La dea de l'amor Venere intra, portaa en triomf d'un buf d'aura que s'auça da tèrra. La posicion, ab una chamba piegaa sot la vèsta e l'auta a pendolhon, arsona n'auta Venere en la forja de Vulcan. Bui pè a tèrra, veiem Mart, que semea de chiamar en chant pastoral a l'amor. La man es dubèrta, perque ele s'arrend a la volontat la dea, coma un'auta figura pintaa da l'autor. Mart a laissat tombar la lança, l'escut e lo grand elm da batalha. Ent aqueste cadre del venecian Crosato, Amor vòla abo autri dui fiet. Son expression d'un gust tipic del Setcent, que vòl pas èsser seriós e estofiant. Amor, coma i angelet e i fiet, present un pauc d'en pertot en si òbre, nos inviton al juec de la pintura e a la sia illusion. L'òbra remonta al premier viatge a Turin del pintre. Despuei lo 1733, Crosato pinta nombrose residence di Savòia. En parafuir del Palais Real de Turin presenta una serventina ab una colomba. La coneissèm? Es sempre ilhi la serventina que companha Venere, abo l'argard perdut en l'ombra. Bèla en l'espaci estrech del pichòt cadre, Crosato crea l'atmosfèra enchantaa de l'epilio mitologic. I juec de chiar, i bianc de pèrla, i ros viu e i verd de la mar. Qualque passatge de la composicion arsona l'òbra de Corrado Giaquinto, ma la sostança de la pintura de Crosato ven da la mai aulica tradicion decorativa de scòla veneta. Aqueste es lo solet cadre de Crosato que presenta lo bòrd pintat en òr doblé. Aquò fai pensar que la taula sie estaa pensaa coma tòc d'empiegar ent una sobrepòrta. Lo triomf de l'amor e la patz s'la guèrra es lo messatge portat da la pintura a travèrs un precís repertòri figuratiu. Es una impostacion iconografica filha del moment celebratiu di reai apartament de la reina Polissena d'Assia, esposa de Carlo Emanuele III entre 1724 e 1735. Giovanni Battista Crosato es un di pus important pintre del Setcent italian. Se forma a Venècia, abo le òbre del Tiepolo e d'autre artista. Devengut a manat pintre e frescant, ven chamat da le cort de Viena e Turin. Es famós son fresc a la Palaisina de Stupinís. Dedins Palais Allodi, encuei en Via Giolitti, trobarè de preciose sobrepòrte abo la Leda mitologica, arriondaa da angelet. Lo palais es important decò perque encuei es la sè de la comuna de Dronier.